Ma inkay zî şinî Bîngol. Qezaya Bîngol Genç de aşmonê wisar de xebatonê gaza tabî dest pêkerdbi. Xebaton ra dima ekîbon vizêr gaz da qeza. Merasimê gazdayîş rê paşmîrê sereyê AK Partî Cevdet Yilmaz zî îştirak kerd. Qezaya Bîngol Genç de xebatonê gaza tabî aşmonê wisar de dest pêkerdibi. Ekîbê şîrketê gaza tabî bila vindertiş xebatonê xo rê dewam kenî. Ekîbû zaf bînayon de xebatê xo kerdî temom. Ekîbû vizêr gaz da merkezê qeza. Merasîmê gazdayîş rê paşmîrê sereyê AK Partî Cevdet Yilmaz, Walîyê Bîngol Kadir Ekîncî, wekîlê AK Partî Feyzî Berdîbek, reîsê Beledîyaya Genç Mehmet Zekî Dirîk zî îştirak kerd. Paşmîrê sereyê AK Partî Cevdet Yilmaz merasîm de xizmetonê dewlet ra behs kerd û îna va. Gençli kardeşlerimiz. Şarê Dara Yenî yo mudeyo derg ra nata ma ra gaza tabî wazen. Eno talebê şarê Dara Yenî ewr yen ca. Ma ewr gaz don Dara Yenî. Hemwelatîyê ma etîya ra dima pê kuemir xwu eciz nîkên. Keyê xwu rehet rehet gaza pak şixulnên. Dewleta ma Denizo Sîya de yo rezervê gaza tabî dî. Înşallah ekîbê ma Denizo Sipî de zî gaza tabî vînên. Vîneyişê gaza tabî ra hemîyê Tirkîye yo faydeyo pîl vînen. Qiseykerdişê Yilmaz ra dima meşaleyê gaza tabî vêşa. Ma êrênim meşalê xo îtya de vêşîna, çok şükür. Elhamdulillah ma gaz xwu zî da şehîr. Ina pê ma înşallah Genc de temiz yo hewa vînên. Êre pîya înşallah halk ma hin kuemir ra, pîslixê ra uğraşmış nîben. Ina pê vatandaş ma huzurli yo kent vînena, rind yo kent vînena. Pê doğal gaz a înşallah organize sanayi de zî yatırımcı ma îtya de fabrîkayon înşallah tesîsûn xwu virazên. Çünkü doğal gaz yo nîmet. En nîmet de baş aktör ma İbrahim Özge sağ olsun ciddi yo destek da Genç. Tabî wiz Genç ro, genç iş adamı yo. En vesîleyla ciddi yo temizlixê, ciddi yo hewa rindê, vatandaşî hol yo nîmet. Hemwelatîyê zî gazdayîş ra zaf memnun mendî. Emser doğal gaz feyzin ale ûr îtîbarîyle yon ilçe ma. En qonû başkan ma sürekli devam ederdi. Ma, Allah Teala razı olsun, söz bu arca. En qonû emek zaf, ma ilçe halkı olarak bir teşekkür ken. İnşallah daha hizmeti olma bilir. Allah Teala razı olsun, teşekkür ederim. مولانا إنك أنت التواب الرحيم.